Ènisléye, infester. L'andrwèt ènisle dè mannèsté. L'endroit infeste de saleté. Fé sawè, informer. Dji va li fé sawè, je vais l'informer. Bwêre, ingurgiter. Dji bwè du cafè, j'ingurgite du café. Ètèrer, inhumer. Èle ètère ès' pa, elle inhume son père. Scoler, initier. Dji scole èm' cheûr, j'initie ma sœur. Disfinde, interdire. Dji lî disfind d' boudjî, je lui interdis de bouger. Tchêr a spales, interpeller. I tchét a spales, il interpelle. S' mèler, intervenir. I s' mèle dèl dispute, il intervient dans la dispute. Fé intrer, introduire. I fét intrer l' gamin, il introduit le gamin. Brokî d'dins, s'introduire. I broke dins l' môjo, il s'introduit dans la maison.